Banshoq bang nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí gi mhoqbun 14 dum jé bê. Laî ló bê mhoqbun 13 má é lé dum taû wú sháng. Shí sû lé hkâsu nghû nghap akô? Shí sû lé gò. Shí sû lé hkâsu nghap akô? Ê, gai rám akô. Haû jáng, sará myhí mahkôn ralhum lé hí mhoq byi râ nghut lhê, rago cháng râ lhê. Lanong khung tho ma, to zung to be o. Mang wa de bang de, yun bi bang yun bi. Ban mau be o, wo ban mau be o. Lanong khung tho ma, to zung to be o. Mang wa de bang de, yun bi bang yun bi. Ban mau be o, wo ban mau be o. Lanong khung tho ma, to zung to be o. Mang wa de bang de, yun bi bang yun bi. Ban mau be o, wo ban mau be o. Lanong khung tho ma, to zung to be o. Mang wa de bang de, yun bi bang yun bi. Ban mau be o, wo ban mau be o. Mahkôn lé sé bê nghut jáng, sará myhí alhô ralhum lé dum tûn shit râ. Shí alhô má haî kut nyi akô? Haî jung myang akô? Yhûm saî lé myang wú akô luq? Yhûm saî hkûn hkâsu saî akô? Rayuq baú saî lhê í? Ê, byù hpûng dông saî akô. Laiká má hkâsu bo laq dum wú sháng lhî. Sará myhí nghap râ, rago cháng gyô to râ lhê. Lanóng gi hkûng htoq má doq zung to bê nghut ri. Yhâng é luzúm wuî gi hkûng shut doq bang doq, mhang yhun byi bang gi yhun byi, mhang waq dé bang gi waq dé kut akô. Haû mù, yhûm wó chôm maû pyám bekô nghut ri. Radá dum nghap râ. Lanóng gi hkûng htoq má doq zung to bê nghut ri. Yhâng é luzúm wuî gi hkûng shut doq bang doq, mhang yhun byi bang gi yhun byi, mhang waq dé bang gi waq dé kut akô. Haû mù, yhûm wó chôm maû pyám bekô nghut ri. Laiká má ga, Lanóng ga sû ga hkûng htoq má doq zung tô râ. Yhâng é luzúm wuî gi hkûng shut doq bang gi doq, mhang yhun byi bang gi yhun byi, mhang waq dé byi bang gi waq dé kut mù luî, yhûm lé wó chôm maû kyám bekô, ga mù kâ tô râ. Nga-nhúng lé rachuq chuq kut é nghut jáng, yhûm pé saî é nghut jáng, banshoq bang chôm zui chôm saî jáng sheq, lawán wó ban lhê. Haû jáng ga, shí sû lé gi cháng nghap râ lhê. Hkûng htoq má doq zung to bê nghut ri. Hkûng htoq má doq zung to bê nghut ri. Hkûng. Hkûng. Hku. Hka. Hka. Hku. Hkûng. Hkûng. Hkûng htoq má doq zung to bê nghut ri. Doq. Doq. Daq. Daq. Doq. Doq. Choq mù, shí lé le dum cháng nghap râ. Hkûng. Hkûng. Hku. U. U. Hku. Hkûng. Hkûng. U. Hku. Hkûng. E. Hke. Hke. O. Hko. Hko. U. Hku. Hkûng. E. Hke. Hke. O. Hko. Hko. Doq. Doq. Oq. Oq. Doq. Doq. Oq. Doq. Doq. U. Du. Duq. Ui. Dui. O. Do. Doq. U. Du. Duq. Ui, dui. Haû jáng ahkuî gi sará myhí htaú é cham lé nungmoq baú nghap wú râ lhê. Banshoq báng ban nghap bê nghut jáng laiká dum chôm kâ mhoq lo sháng. A-ô má byî tô é lé kâ mhoq aq. A-ô má byî tô é lé kâ mhoq lo sháng. Hkaq kô é lé shî su kut kâ lhê. Hkaq kô é dông. Hkaq kô é dông. Hkaq tiq é lé shî su kut kâ lhê. Hkaq tiq é dông. Hkaq tiq é dông. Daq lé shî su kut kâ râ. Daq kô é dông. Daq kô é dông. Daq tiq é lé shî su kut kâ lhê. Daq tiq é dông. Daq tiq é dông. Xoq mù hkûng gá lé shî su kut kâ lhê. Hkûng. Hkûng. Xoq mù kê htoq doq gá lé shî su kut kâ râ. Kê htoq doq. Ó lé ó laiká má kâ tô râ lhê. Ban kâ bê nghut jáng xoq mù luî dum kâ mhan sháng. A-ô má kâ tô é pung é laiká cham lé myi kyeng èq tûn shit mù dum kâ mhoq aq. Châng hi lhê a gok má wú kâ naq. Doq, doq, daq kâ byi tô râ, shî hkyam má lé daq, doq, doq kâ di a jáng kâ pung é í lhum lé hi xoq byi râ. Ban xoq jáng shî é myi hkyet haû mù pung é cham lé dum kâ byi râ. A-ô má é râ jung za hkûng kâ byi tô râ, hkaq ung kâ byi tô râ, shî hkyam má lé hkaq ung, hkûng kâ di. Hkûng é, hkûng lé hkyet lé hkyet shit tô râ. Haû su kut mù luî xoq mù dum châng hkyet mù shî myi hkyet htoq má lé dum kâ byi râ lhê. Ban kâ bê nghut jáng chôm dum wú sháng, châng nghap râ lhê. Nghut kôlhang. Nghut kôlhang. Laiká sidek hkaû má é laiká lé ó lé ó baú htê a htoq é dông dum nghap wú sháng. Ban nghap bê nghut jáng sará myhí pé rahá dum chôm nghap sháng. Ânu gi kê htoq má woq ú tô tô ri, haû mù Lanóng gi kê htoq doq wú ri. Nghut kôlhang yhang gi a wó doq luî wú za wú nyi ri. Radá dum nghap sháng. Ânu gi kê htoq má woq ú tô tô ri, haû mù Lanóng gi kê htoq doq wú ri. Nghut kôlhang yhang gi a wó doq luî wú za wú nyi ri. Xoq mù hkû-nap nga-nhúng nghap laî ló é laiká lé dum chôm nghap wú sháng. Wó nghap bang lé nghap râ lhê, a wó nghap é bang lé rago châng gyô tô râ lhê. Lanóng gi hkûng htoq má doq zung tô bê nghut ri, yhâng é luzúm wuî gi hkûng shut doq bang doq, mhang yhun byi bang gi yhun byi, mhang waq dé bang gi waq dé kut akô, haû mù yhûm wó chôm maû pyám bekô nghut ri. Radá dum nghap râ. Lanóng gi hkûng htoq má doq zung tô bê nghut ri, yhâng é luzúm wuî gi hkûng shut doq bang doq, mhang yhun byi bang gi yhun byi, mhang waq dé bang gi waq dé kut akô, haû mù yhûm wó chôm maû pyám bekô nghut ri. Mhoq râ gi shî gu nghut bê. Htang lhê mhoq bun má dum hui sháng. Saizo tung king maga, kedong un buet bang, tung king un sham diang li un lui. Yum sing dam yo mo lui, yum sing